السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Из Рамазан бацице бусурмантас имцӀал бегӀла лайикьли бихӀусил сикӀал саб кул лебал мас Аллагьла гьунивли бурхахъни. Ихила примерра Кьуръанницеб Аллагьли бурсибли саби. Рамазан бацицеб гьунанра квара муртара: مثل الذين ينفقون في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة مئة حبة. Аллагьла гьунив сикӀал бурхахъай адамла пример ит ккакка бигайла гъунил саби гу. Итил ца ккакка кабирхьу, их нищаб балхунси пример саби Аллагьли нищаци бурсибли, ца ккакка гукабалтан, итицари каликӀур вегӀрал нуччи лерайкӀур, гьариллици 100-100 ккаккар садирар. والله يضاعف لمن يشاء. Сунес биккайлис гьатӀинра имцӀакабиркьу гур Аллагьли. والله واسع عليم. ГӀяв Аллагьли нухкали гьанбичис багарбирхьу нищаб, нищал арц, ит лебал нищал мас, давла камбихьухъес, нищаб сикӀал гӀяхӀчисаб Аллагьли нухкали биркьахъулебли. Аллагьли кибишчиб саби, ит ца бигаттал гӀял ца ккакка бижибли 700 севан лебгӀялли, иланни имцӀадирхахъули. ХӀятта капурсни адамти хӀебанни, дунелли бих сикӀалла базибикайти, иттаз кьял ахиратицеб сикӀал бакку. Нищаб бусурмантас баинрих луккайтер, ладанра нищаб дихулцадти имцӀали ахиратицес рагӀнили. Амма капурсни адамти хӀеб Аллагьли ир хӀярбусни, салкьа биркьан, их благотворительность ибли ца, ихти цикьил цӀуръ бегӀалтизи кьа. Ихиз кьалвикӀуцадта чула массани имцӀадирхъус адамра. Аллагьли иттаз из дунеллибала тулка, ахиратицеб бакку иттаз. Ну, из дунеллибал аргънила ихичи кибицӀурсаби итти. Жура-журалати цӀуръ адимти тебалти, бухъна адимти тебалти, ихансни адимтази кьал кидикӀули чула гӀяхӀли даршанатлазирти миллионти дурхахъурси итал, итти диркьухъули чула мас имцӀайбикӀни багьандан. А бусурманталла баинра нухкали, их нухкали Аллагь багьандан харжкабаркьай нухкали, Аллагь багьандан нищаб ахиратицеб бихахъес саби их харжбиркьули. Амма Аллагьли из четуниллибал луккун, гӀяв хӀушил халбиркьая. Гьанна нищаб сецадни примерти хӀедидалхунсни, цикьила сарла адамти хӀеб, дявли давлачебли калгунсни, гьатӀил цикьила чули саби ит биркьулебли, гьанбичебли, хъула дихкаци бичебли, мичла биркьули адамти, гьатӀил почти бомжани бихули арбегӀнити, синра конецлив, ахирлив, синра кварли. Амма хӀушил иласни примерти даргес гӀерхуца, ца давлачеб хъали Аллагь багьандан уцули, Аллагьла гьуннидити дурхахъули, гьатӀили тӀутӀуйхъуси. Примерлица гьанна халбаргес. Ихан хӀясабца нухкали, их Аллагь багьандан хаскабаркьибли, их мас бурхахъанни акварли, нуху дунеллицинра ахиратицинра гьалакдирхъусабта. Баинра сар, их бирхъахъи гӀягӀни биалра бусурман адамли, их кьиркьир сай, усал сай бикӀу, их сикӀалицу гьуйрцес багьандан, сунечиб кабихьай бегӀал закат сай. Их сар баинра сар дила бегӀал салкьа. Ит сай ихи инкарихъуни даже бусурмандихьцил турутулхъунси, илан саби их исламла рукнали бихъубси, их салкьа саби бегӀсир бусурман адамли лутуччиз гӀягӀни бегӀал. Ихи итти сада гьатӀеллиз вегӀла паризлумай, итти сада гьатӀеллиз ихти суннатла далтира, Аллагь багьандан вегӀли дополнительно диркьайти далти секӀал. Ихти чутти бихъунира гӀял ит бирхахъурди, ит бирхахъури хӀуттал Аллагьли их нищаб чебиуси примерли бурси, ца ккакка бижибли 700-лира ахъиргъунил сай. Яра сунез биккайлис Аллагьли имцӀакабиркьулра. Их сикӀанра бахъули, Аллагьли нищай ихан хъаркабаркьиб сабибли нухла, гьатӀинра из Рамазан бацицеб хаслинра. Чутти салкьай бегӀинра дурхъа бегӀла хьарбиаб кьали уракли, الصدقة في رمضان, Рамазан бацицеб баркьай салкьа саби кӀул сай. Ит гьатӀинра их Кьуръанницеб бурса, их муртаралла саби, муртар имцӀайбикӀни саб. Рамадан бацицеб гьатӀинра хаскабаркьибли, гьатӀинра дурхъадихь саби. ИханхӀели бегӀсар паризалла рахли нищауркавра гӀялуккунсир левихъули, итизра дявли бусурмантарку, тавбардаркали, хуласи дявли, гъула дявти банагь гьацӀеркали, банагь саби закат хӀялукни паризалла бегӀ. Их исламла рукну саби. Ихан селицал сица бегӀсир чарухъиз гӀягӀнили, рахли нищауркав иланса гӀялуккунси левихъули, ит тавбардаркьибли, бегӀсир итил сай лутуччи вяхӀиз гӀягӀнили, сунела левал масра халкабаркьибли, их именно бахъурлихти мискинти хӀякьбикибти ринтаз, иттаз лутуччи чебикӀур. ГӀяв селик курана? Гьанна хӀуши халбаркья, сегӀен бирхуй адимла анцӀбукь, баинра цӀуръ балти адимталла чебла бархӀейгъуси. Гьанна закат биркайти адимтеца, ихе почти баинра дунелли цӀуръ балти адим бусурманте саб ихти. Итталла хӀякь кисай кибищибси адимла се баркат бирхуй, ити гьанна пикрибаркьанна. Итти баинра цӀуръли Аллагьли нищай бихӀяхъес хъаркабаркьайти адимталла, севан гӀял кисайда миллионти дихес багьарбирхьу, ну, итталла чеблайгуси адим сайда. ИханхӀели ихицциб цикьила вягӀиз гӀябулхъунси, царамси ихъуни иттазра балхахъунни цикьила их аргъахъес чебиркур. Аллагь икьалла хӀунни нухкалира, гьанна паризла туккайтали, паризла лер бичибли, се бихъуни из Рамазан бацицеб муртар нухкали цара диркьуснир дурку гу гьаралла заманна, иттайкар имцӀакабаркьанни дал.